Барзах аты шону. Мезгил деп. Гьали шу дюнья деп шуну аты да, гьали шунда барчакъы. Барзах деген зат адам оьлюп, къыямат гюн тирилгинчеги аралыкъ. Шогъар азап, азап да затдан. Барзах. Сорав, шонда сорав, шо манзилде сорав бола. Мунда къабур азап берилгени шо барзах, шо барзах болуш. Ахырат. Ахыратыбыз къыямат гюн тургъан сонг ахырат деп айтыла. Муна бизин юртда тайгъан, бизин юртда тюгюл, башгъа ерлерде де бар, адатда болуп да къалгъан. Тайгъан адамгъа охуй, 20-сы болгъанча, 52-си болгъанча, энни бир де намаз да къылмагъан, Аллагь не экенин де билмеген адамлагъа да охуй. Шо охугъанны шогъар гьеч бир савап, гюнагьындан гечмеклик бармы, имансыз оьлюп гетген адамлагъа шону? Ёкъса шону охугъан адамгъа азап бармы? Гьали адамны иманы булан оьлген бу адам, имансыз оьлген бу, о яшыртгъын, ону бирев де билмей. Бир Аллагьдан къайры, Аллагь ачмагъан зат о. О саялы о еринде сёйлеме ярамай, бу имансыз оьлдю, бу иман... Нечик ола? Бир адамны да я женнет агьлю деп токъташдырма ярамай, бир адамны да, нечакъы яхшы адам буса да. Я жагьаннем агьлю деп токъташдырма ярамай, нечакъы яман адам буса да. Атын тутуп, атын тутуп. Гьали масала, шу Агьмат женнет агьлю, яда бу Али жагьаннем агьлю, шу зат ярамай. Бизин шариатдан чыгъа шону этсе. Аллагьу Таала Къуранда эсгерген адамлар болса, яда Пайхаммар алайгьиссалам эсгерген адамлар бар буса, муна шулар женнет агьлю деп, яда жагьаннем агьлю деп, шоланы айтсанг тюгюл, дагъы биревге де я женнет агьлю деп кесип токъташдырма ярамай, я жагьаннем агьлю деп. Бу бир яны. Экинчи яны, гьали шо сен айтма сюеген бир динсиз адам, намазы ёкъ эди, иче эди, шулай пасат юрюшю бар эди, оьлдю шо адам. Тек бусурман аты бар, бусурман ата-анадан тувгъан. Шогъар айта, пасыкъ деп айта шогъар. Шо пасыкъ, шону аты пасыкъ. Шо адам оьлгенде, пасыкъ оьлгенде, шогъар жаназа намаз къылмагъа борч. Жаназа намаз къылмаса савлар, шо савлагъа гюнагь бола. Шогъар жаназа къылмакъ борч. Олай болгъан сонг, жаназа намаз къылмакъ борч болгъан сонг, о Къуран охуйгъанынг, дуа этегенинг о жаназа намазны еринде тюгюл чю олар. Олар борч тюгюл, олар сюннетлер. О саялы жаназа намаз къылмакъ борч болгъан сонг, олар дагъы окъ да ярай. Къуран охумагъа, олай дуа этмеге дагъы окъ да ярай. Сен шо гишини савунда авзундан эшитсенг адамны динден чыгъарагъан сёзюн, бусурманлыкъдан чыгъарагъан сёзюн эшитсенг, масала, Аллагь ёкъ деп, Аллагь сакъласын, эй, къыямат гюн къайтып оьлген сонг тирилеми деп, шулай капир болагъан сёзлени эшитсенг, шо заман шогъар ярамай я жаназа къылмагъа, я Къуран охумагъа, я дуа этмеге. Эшитген адам билдирме герек. Къадиге билдирме герек, шулай адам. Билдирме тарыкъ тюгюл. Сен эшитсенг шону, шолай авзундан, шолай адамны бусурманлыкъдан чыгъарагъан затны, сен оьзюнг этмессен шону. Биревге де билдирме ону. О билмейгенлеге билдирме, яйма тарыкъ тюгюл. Имансызлыкъны себеби булай болгъан. Шо адамны ичине ички гирсе, 40 гюнге шондан иман чыгъар деп. Шолай гьадис бармы? Айтагъаным, ичме